Juwâl bherrâs ambu, mè' ambu, Bu'? Èkakana dhibi', Lè', pèssè bânnya'. Juwâl bensin notop, arapa, Ka'? Èyangghuya dhibi', Lè', pèssè bâdâ è bâk. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan. Bâdâ napa tadâ'? Makkè ta' tao la aongghu' lekkas marè, Ka', ya. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Ya padâ jâ' la tarètanna, Ka'. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ngaora calatthong? Hahaè, ko. Ca' ghellâ' dâ' iyâ ampon noro' kemmènna kakè, Ka'. Ghulâ surban pah èkala', kocca pah pamèrèng bi' ghulâ. Pah nyaladdhâr è bun tèmor ka bun dâjâ, sè laèn orèng èambâ' kabbhi, ghulâ ghu ta' pah ètoro' bi' polisi. Ngarana ghuna kana' kènè' maèn lèkèr. Alhamdulillah, ontong dhâddhi rèng kènè' ca'na ghulâ dâ' iyâ. Sè laèn kabbhi èambâ', ghulâ haram ètoro'aghi, Ka'. Nyè ghuna kana' kènè' aèn-maènan dong ngara. Ngara ca'na polisi mèkkè èambâ' ta' kèra andi' KTP, ko. Èjhilingngaghi mowana mèkkè omor 13 taon. Haram ètoro' sè laèn kabbhi. Dhâddhi, makè nè'-kènè' bâdâ ontong, bâdâ faèdana. Sala è compo' ghulâ ca'na nè'-binè' makè abit ta' berrâ', Bu. Maksod, marè kèdhing pèttong bân aku arè biko. Maksod. Maksodda, makè la asapèdaan abit bân sapèda ta' sèkèng. Bu, teppa' karè ngapa dinna' dâ'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya wad din. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin, Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, secara khusus ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Kyai Haji Mahsuz Zayyadi sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'dhimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Muhdhar Mudhar, jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Masyhuri Asy'ari, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ta'ati. Ajunan sè molja Kyai Haji Haris Fatwa, bân dâ' sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' ka sadhâjâ sè ampon hadir. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa pemangku Dhisa Dulang èngghi ka'dinto Bapak Haji Ainul Yakin. Hadir di tengah-tengah kita, pemangku Desa Patarongan, èngghi ka'dinto Bapak Sukri, dan juga Jam'iyah Sholawat Pemuda Duleng yang pada malam hari ini memeriahkan acara Zikro Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga haul sesepuh. Dan juga sadhâjâ jajaran kepanitiaan penyelenggara acara malem mangkèn èngghi ka'dinto Aliansi Pemuda Roy Toroy. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi dâlem kabâdâ'ân sehat, meskipun mungkin ghellâ' èteppanè ojhân, èngghi. Samoghâ'â ojhân sè toron ka'dinto teppa'a ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, bahwa du'a ka'dinto ètarèma sareng Allah inda nuzulil ghais, ketika kasarengngan kalabân ojhân. Insyaallah pangarep kaulâ bân ajunan sadhâjâ sareng Allah èsambhâdhâni. Sholawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka tèrang èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara hak kalabân batil, antara halal kalabân haram. Rajâ pangarep kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè hadir, termasuk dâri kalompo'-kalompo' sè kèngèng syafa'ahèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, malem mangkèn ka'dinto acara memperingati Maulid Nabi. Meskipun bulânna ampon bânnè bulân Molod, ghi, Rasol. Kaulâ salalu ngabâlâ è man-ka'dimman, ka'dinto nonjhu'aghi bahwa amolodhân ka'dinto ta' kodhu bulân, bulân napa'a saos padâ molodhân nèka. Bulân Sapar, oh, ta' napa. Bulân Molod lakar bulânna. Bulân Rasol padâ. Dhâddhi molodhân Sapar, Molod, Rasol nèka padâ. Sè penting bâdâ berkadhâ. Nèka kan la mèlo ghânèka duwâ'ân berkadhâ nèka sampèyan. Bânnè ca'èpon dân kaulâ, ka'dinto dâlem kètab Kanzun Najah èdhâbuwâghi, "بل في كل يوم من العام." Amolodhân ka'dinto arè napa'a saos è dâlem sataon ka'dinto kèngèng. Kèng sabâgiyân orèng Madhurâ pas bâdâ sè adhâbu, "Mon bânnè molodhân bânnè jhâ' ta' essa, jhâ'. Ajjhâ' arasolan, sorlot, jhâ'. Mon Sapar, parlot." Bâdâ tor kadhâng, "Molodhân jhâ' kodhu teppa' ka lahèrra Kanjeng Nabi. Mon ta' teppa', lopot." Bâh, iyâ, pola ta' teppa', lopot. Lah, kalau maulid itu harus teppa', ngghi? Kalau maulid nèka kodhu teppa' dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, selalu saya nyatakan, orèng sè amolodhân sa-Madhurâ nèka lopot kabbhi. Karna lahèrra Kanjeng Nabi nèka èdhâbuwâghi sanèka. Mè' cè' leggâna korsè nèka. Apa nèka mon nyandhâr ngèdhung, lho. Apa kèng korsèna rajâ ghâllu, apa sè ngoca' kènè' ghâllu nèka? ميلاد رسول الله صبيحة يوم الاثنين للاثني عشر الماضي في ربيع الأول وذاك في عام الفيل. Mon ngangghuy bhâsa Dulang, Ghustè Kanjeng Nabi lahèr è bulân Mo, arè Sennèn sop è tangghâl dubel taon ghâjâ perta. Kanjeng Nabi nèka lahèr teppa' tangghâl 12 è bulân Molod, arèna Sennèn, ejjhâmma, adâ' ejjhâm bâkto nèka. Yang jelas, sa'atan qubaila subuh. Rasulullah nèka lahir tangghâl 12 bulân Molod, teppa' ka arè Sennèn. Mon bâdâ orèng ngoca', "Iyâ, mon amolodhân jâ kodhu teppa' ka lahirra Kanjeng Nabi," sè malarat sampèyan marèna. Berarti sampèyan kodhu amolodhân teppa' ka arè Sennèn, tangghâl 12 bulân Molod. Makè tangghâl 12 bulân Molod mon teppa' ka arè Kemmès, lopot, dulat. Sè lebbi malarat polè, kodhu amolodhân sajjhâm sabellunna sobbhu, dina ma' amolodhân kol 3. Ma' lè ap-sa'ap sè kaonjhângan. Billahi, mon ghulâ ta' kèra endâ' mon sè rontar dâ' enna' nèka kol 3. Abâ' jâ' kol 3 andi' lako è roma ghulâ. Mon ta' ngala' kol 3, jâ' apa polè. Lha, engko' rè mangkat ghellâ' pagi kol 7. Ghulâ ghellâ' pagi berangkat kol 7 ka Banyu Pellè. Sampè' jam berapa? Sampè' jam 12. Dâri Banyu Pellè kalowar dâ' ka Banyuates dâpa' kol 2. Marè kol 4, dâri Banyuates langsung dâ' ka daerah Tlanakan, Pamekasan. Mangkèn ngallè ka kanto. Malem matto' bâ ghulâ ongghâ tello' kalè. Ba'da maghrib Tlanakan, mangkèn ongghâ è kanto. Sè nomer tello' è roma ghi' ongghâ sakalèyan aghi', lèkè. Apa nè' kènè' tao apa kakè? Mè' ta' la berkat jâ' bâ' abi'. Anèng ngajhâ' dâ' lao', dâ'. La, dâ' iyâ. Anyarè lesso bâdinna dâ' lao', cèthagghâ dâ' tèmor. Apa cè' po-potong dâ' ghi' lè'èrra. Alhamdulillah, è Dulang bâdâ pemuda yang dikenal dengan pemuda Roy-Toroy, ngghi. Mengadakan acara, masih muda sudah mengadakan acara yang luar biasa seperti ini. Kita doakan pemuda Roy-Toroy, ila akopa' ghâllu. Abâ' jâ' jâng-lanjâng embungo. Kita doakan pemuda Roy-Toroy mandhâr bi' Allah ta' èpatowa'a. Bâ mon towa kan burung sè dhâddhi pemuda. Ko ta' dhâddhi patowa Roy-Toroy gu lagghu' ora. Pokokna du'aaghinna sampèyan pemuda sampè' kèyamat korang 2 arè mangghun pagghuna ngodâ. Bâ, mon ta' towa kan saè, ca'èpon ghellâ', mon la towa kan la ta' èdhi', ca'èpon. Ca'èpon rèng Bangkalan kerso. Ker-ker jâ ta' maso'. Oh, mon pagghun ngodâ sampèyan. Oh. Lah, kenapa kok penting pemuda itu? Yang pertama, ini, apa? Mari kita tingkatkan akhlakul karimah dan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa pemuda harus kita bina? Yang pertama, dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ca'èpon ulama sukses. Karena dalam dakwah Rasulullah itu ada sebuah keanekaragaman dalam kebersamaan. Rasulullah tidak sendirian. Beliau punya Sayyidina Abu Bakar, seorang tua ahli siyasah, ahli politik. Beliau punya Sayyidina Umar, ahli carok. Beliau punya Sayyidina Utsman, bukan ahli politik, bânnè ahli perang, tapi beliau adalah hartawan kaya raya yang sangat dermawan. Ada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Siapakah beliau? Beliau adalah pemuda cerdas, tangkas, pemberani luar biasa. Ketika empat ini berkumpul, maka kata ulama, "الاتحاد يوجد القوة، والقوة تضمن النجاح." Persatuan itu akan menimbulkan kekuatan. Kalau sudah kuat, maka kita akan sukses di mana pun dan apa pun yang kita lakukan akan mudah bila kita jalani bersama-sama. Mangkana jhâ' apèsa'an, jhâ' apèsa'an. Torè, ghulâ bân sampèyan, para sampèyan seppo ca'èpon ghellâ', ngèrèng sè seppo noro' kalompong Sayyidina Abu Bakar. Kadhi napa Sayyidina Abu Bakar? Beliau ini mungkin kiprahnya tidak seperti sahabat yang lain, tapi ahli pendapat, ahli siyasah. Mon bâdâ strategi perang, pendapat sè èpènta'è kaadâ' Sayyidina Abu Bakar. Kaulâ bân ajunan po-seppona, alakowa ta' bisa. Nyombhângnga, pèssè mungkin ta' andi'. Rembugan, yo. Ko alako lo' bisa, jo. Kèng engko' matoro', Na', iyâ sè. Iyâ kan bâgiyân. Po-seppo nèka mangkèla nga' nèka jhâ' kèr-sèngkèr, Ka', èngghi. Rèng seppo nèka mangkèla akandhâ nga' nèka mandhi, èngghi napa èngghi? Makè adzikirân pot-lopot la toron. Rèng seppo nè mon adzikirân kan lopot. Tapè makè lopot paraddu, Ka'. Mon ghulâ bân sampèyan sè ngodâ kan bungkol, "Astagfirullah, astagfirullah." Bungkol è masjid kèng pantoron sandal ngèco' sè ghânthengan. Bânnè, bânnè rèng kanto, bânnè. Adâ' mon è kanto sampon ngèco'an sandal è masjid, ta? Sè bânnya' nèka neng Indonesia, Ka'. Bungkol istighfar, tapè kalowar masjid ngèco' sandal, mon po-seppo kan, "Pora la, pora la, pora la." Pora la apa? Ya Allah, ya Allah. Dhâddhi mon astaghfirullah, poraan. Imam è adâ' pasè, "Astaghfirullah li wa li walidayya, astaghfirullah li wa li walidayya." Ora la, li bali da iya, astaghfirullah, li bali. إلهي ربي أنت مولانا، سبحان الله، سبحان الله. Ban los, ban los, ban los, ban los. سبحان الله وبحمده دائما أبدا، الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله يا كريم على كل حال وعلى كل نعمة ونعمة الإسلام والإيمان. الله أكبر. Lobâr, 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 lobâr. Ya lobâr. Kèng makè lobâr nèka mandhi, Ka', èngghi napa èngghi? Mandhi rèng po-seppo nèka, mangkana po-seppo nèka jhâ' kèr-sèngkèr, alako ta' bisa, nyombhâng ta' kèra, pèntaè du'âna, pèntaè pamangghi, pèntaè pendapat. Ghi, paham ghi? Sè mandhi sè seppo nèka, ri'-bâri'eng ghi' korona dâ'-adâ', taon 2019 akhir, kalèbun kan bâdâ bhântowan 600-an, jhâ' bâgi bi' kalèbunna. "Ya', Bâ, bhântowan ka kakè, Bâ." "Dâri sapa, rè, Cong?" "Arè bhântowan dâri korona, Bâ." "Dâri sapa, Na'?" "Dâri korona." "Alhamdulillah, mandhâr lanjhâng omor korona," jhâ'. "Alhamdulillah, sampè' mangkèn paggun ta' marè." "Du'aaghina, Cong, mandhâr ghi' ongghâ'â hajji korona." Hajji 2 taon ètotop, koronana sè hajji. Orèng cèccèrè dhulâng rèya. Èngghi napa èngghi? Mangkana ghellâ' ca'èpon Pa' Kalèbun harus jaga 3M, èngghi? Kaulâ bân sampèyan rakyat èsoro ngala' 3 M. Ternyata menterina ngala' 17 M. Èngghi. Bhântowan pakèt èpaghemmes. Ngarana nyangkuding majhâdhing. Rakyat èsoro 3 M, bân dhibi' 17 M èkakan. Sapa? Ta' tao, tako' èpanggil polisi kok. Minta Rabbi Allah salamet, amin. Amin, Allahumma. Ada Sayyidina Abu Bakar. Beliau ini tua ahli siasah, ahli politik. Rasulullah juga punya Sayyidina Umar bin Khattab. Beliau ini bukan ahli politik, ahli napa? Ahli natta'. Bânnè urusan rembughân, bâdâ ponapa langsung ècaroki Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nèka napa-napa polè kèng rèng kafir, apsa' aprè tako', Ka'. Ongghuwân. Mangkana mon labângnga kèyaè kan èberri' bâcaan Umarul Faruq, è bâng-labângnga roh. Arapa? "إن الشيطان لا يسلك مسلك عمر." Sètan nèka ta' kèra ajhâlân è sèttong jhâlân, mon jhâlân nèka bâdâ Sayyidina Umar. Sampè' ka nyamana sètan nèka tako'. Mon bâdâ sètan dâri bârâ', Sayyidina Umar dâri tèmor, sè nyèmpang bânnè Sayyidina Umar, sètanna pangdâjâ kana'è, ko. Mangkana sampè' na'-kana' kènè' lahir è dâina ètolès Umar Al Faruq. Arapa? Ma'lè na'-kana' kènè' nèka ta' èentarè sètan. Mon ta' parcajâ sampèyan, coba ana'na sampèyan pan lahir ghu'-lagghu' tolès nyamana Muhammad Khalil Yasin. Mon ta' bi' apsa' apetto' ana'na, ya. Lah, Sayyidina Umar itu luar biasa. Bagaimana? Ketika Rasulullah hijrah dari kota Mekah ke Madinatul Munawwarah, atau waktu itu disebut dengan Taibah, atau disebut dengan Yasrib, masih belum bernama Madinah. Kanjeng Nabi nèka berangkat kalabân tek-ngètek, tako' èpangghi bi' orèng kafir. Keesokan harinya, Sayyidina Umar mèreng kabhâr Kanjeng Nabi hijrah kalabân tek-ngètek. Sayyidina Umar nèko ta' pas ngonjhâng rèng kafir. Kanjeng Nabi hijrah nyèmpang tek-ngètek dâri orèng kafir, nèka bânnè tako' Kanjeng Nabi, ma'lè tidak terjadi pertumpahan darah. Sayyidina Umar nèka ngonjhâng rèng kafir. Rèng kafir èonjhâng soro ka Ka'bah kabbhi, pan apolong pas apidato, "Ya ma'syaral Quraisy, wahai dedengkot-dedengkot Quraisy, kèdingngaghi kopèngnga. Arè, Umar bin Khattab lagghu' hijrah dâri Mekkah ka Madinah noro' Kanjeng Nabi. Sapa sè cèthagghâ terro ngalto'a dâri bhâdhânna? Sapa sè ngarep binèna dhâddhi randhâ? Bân sapa sè terro ana'na dhâddhi jhâtèm? Amba' Umar, bârâmpa'a bhâi, è dimma'a bhâi." Rèng kafir jahiliyah maghi bhughâng mèkkèr kèya, "Anu apa ngambâ' panyakèt, ya?" Lah jelas musibah mon èambâ' nèka. Sè seppo, mari kita bergabung di barisannya Sayyidina Abu Bakar. Sè bâlâtèr, bagian kelompok bajingan-bajingan, mari kita bergabung di kelompoknya Sayyidina Umar. Anapa sebab? Penting, Ka'? Ketika ri'-bâri'eng bâdâ dzurriyah Kanjeng Nabi, para habaib èbâ'-cobâ'âghi, sè kalowar bânnè kalompo' sè neggu' mik nga' ghulâ nèka, para bâjingan è Madhurâ. Ènggi napa ènggi? Bâdâ habib èco-koco, habib èbâ'-cobâ'âghi, di Madhurâ sè kalowar jing-bâjinganna. Bâjingan è Madhurâ. Kèng mon habib èco-koco, nyabâ èbâghiyâ bi' bâjingan Madhurâ. Hebat tak hebat? Inilah kelompok-kelompok Sayyidina Umar yang ada di Madura. Mangkana jhâ' cem-macem. Kaulâ serrèng ngabâlâ, Madhurâ nèka makè koca' nyama bâjingan, ta' padâ bân bâjingan è lowar Madhurâ. È lowar Madhurâ mon ènyamaè bâjingan, artèna pastè jhubâ'. Kèng mon è Madhurâ belum tentu. Bânnya' bangsa bâjingan, bâlâtèr, bâjingan. Ènggi napa ènggi? Angko, bâjingan. Buktèna, ketika habib èbâ'-cobâ'âghi ri'-bâri'eng bi' orèng Nyowates sè bâdâ è Bali, di Madhurâ sè kalowar jing-bâjingan kabbhi. Kaulâ tako' sè nantang acarok, jhâ' nè'-kènè'. Jhâ' lâ'-ghellâ', Bu. Jhâ' jhelling bhungkana, Bu. Samangka makè bhungkana kènè', buwâna. Yâ bâdâ accem. Bhungkana tok sè rajâ, buwâna ontongnga lanjhâng. Accem. Pentong bân ra kowari, kota. Sambinè kènè' jhâ' molaè kadâ' rapa kala. Jhâ' lèro jhâ' noro' ghellâ' noro' tok. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâjingan è Madhurâ, Ka', bâjingan è Madhurâ. Kèng mon na' potona Kanjeng Nabi èbâ'-cobâ'âghi, bâjingan rèng Madhurâ. Kèng mon ulama è-naèna, makè nyabâ èbâghiyâ. Dan kaulâ serrèng apidato ngabâlâ. È Madhurâ nèka napa-napa polè orèng nga' sampèyan ghus-bhâghus. La bâjingan sakalè mon rèng Madhurâ, maso' sowarghâ budiyân. Bu, ma' bânnya' sè amin, bânnya' bâjinganna dinna'. Pang dimma molè nèngko' nèko? Yâ ta' dâpa' jhâ' tang roma è dâjâ. Sapa sè ajâwâb ghi' buru? Allahumma shalli ala Muhammad. Ada kelompok yang ketiga namanya Sayyidina Utsman bin Affan. Beliau bukan ahli siyasah, beliau bukan ahli perang, tapi Sayyidina Utsman dzu syaukah, punya kekuasaan di bidang harta, dhunnyana bânnya', èsombhângaghi kabbhi sareng Sayyidina Utsman. Mangkana kaulâ bân sampèyan sè seppo, mari kita berjuang di dalam Islam, bergabung di kelompoknya Sayyidina Abu Bakar. Kaulâ bân ajunan sè pèlak sè angko, mari kita bergabung di kelompoknya Sayyidina Umar bin Khattab. Kaulâ bân sampèyan sè andi' dhunnya, torè agabung kelompok Sayyidina Utsman. Ta' osa aperrang, ta' osa mèkkèr, bâdâ masjid, semmèn 50 andi'. Sanèka, bâdâ pembangunan jalan, bâtona andi' du trek. Ada pembangunan madrasah, engko' pasèra du pickup. Sehingga kaulâ bân ajunan mungkin ta' maso' sowarghâ lèbât jalur Umar, bisa maso' sowarghâ lèbât jalur Us, kèng berrâ'. Berrâ'. Arapa? Lowang pèssè. Abâ' napsona ka rajâ, Ka'. Bânnè karo sampèyan, mungkin sè neggu' mik rè cerrè', haram ongghu. Ongghuwân. Napsona, torè mon ta' parcajâ. Nè, jhâlân ka bârâ' ka tèmor Torjun sampè' ka Lomaèr kan bânnya' pèngghir embong nèko. Onta lagi, onta lagi, onta lagi, ènggi? Torè, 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 ghulâ atanya'a ka sampèyan. Jhâ' bahwa napso nèka cè' rajâna masalah dhunnya nè. Mon sampèyan lèbât è mal-amal nèka, ternyata èessa' nèka tempona ngessa' pèssè du lambâr, 110.000, atosan bân polowan. Mon kodhu masang, bârâmpa sè èbâghi bi' sampèyan? 10.000, alhamdulillah. Lagghu' lèbât polè ghulâ bân sampèyan neggu' obâng 115.000, bârâmpa sè èbâghi? Nah, kan pènteran bâdâ engko' nyamana jâ. Langsung aobâ 5.000. Lagghu' lèbât polè sampèyan andi' obâng 116.000, bârâmpa sè èbâghi? 1.000. Dhâddhi ghellâ' masang 10 ju bânnè kèng lambâ', kèng adâ' polè sè kènè'an. Jhâ' sè biyasa masang mal-amal pèntè soso' ètanya'aghi 9.000. Nèka nè napso bân sè terakhir nè. Mon ghulâ bân sampèyan andi' èbuwân duwâ', sèttong èbuwân anyar, sèttong èbuwân laju. Sè èbâghi sè anyar napa sè laju? Sè laju. Padahal makè sè anyar èlè kabelliyâ dhâggi' rè, Ka'. Arè mè' sè lotto' sè èbâghi. Berrâ', Ka', masalah dhunnya rè, Ka'. Paham? Berrâ'. Mangkana alhamdulillah sampèyan mangkèn ètanya'aghi bi' ghellâ'-ghellâ'. Sombhângan nèka. Ènggi, alhamdulillah, berarti sampèyan kompak bisa nyombhâng, ghi' hadir makè jân-ojân, ghi' nyombhâng, berarti atèna sampèyan kèng lega ongghu. Amin, ko' tè? Allah èwâ' duwâ'âghi cengngeng. Mo teppa' karè ngapa dinna' rèya? Sampèyan mon nèggu pangajiyân, makè ta' nyambidhâ aghuli lèka, tè. Ma' lè ètemmo jhâ' odi'. Pas engko' sè tako'. Ghi' entar ghi' nyombhâng, bâdâ sombhângan nèka ghi. Nyombhâng napa ta' nyombhâng? Aberri' napa ta' aberri'? Majâr napa ta' majâr? Panèka nyambit kabbhi. Mon la nyarèng dâ' iyâ makè ta' aberri' kan sama. Sampèyan makè ta' aberri' pèssè, Ka'? Bu', sampèyan makè ta' nyombhâng bherrâs, Bu'? Ghân hadir nèka la nyombhâng, ta' ènggi? Nyombhâng ma' tadâ' berkat, jâ. Sala ta' aberri', pas ana' ngempa' èghibâ kabbhi. Iyâ ollè mennem bân lakèna nasè', jâ. Ajâ mon teppa' ka nasè' kabbhi, makè du malem ta' ghi' na-tana', jâ. La cokop towaf ollèna, jâ. Bhunten, aghâjâ', Ka'. Aghâjâ'. Sampèyan adâ' sè ngampong, jâ' nèka acarana sampèyan, ta' ènggi, Ka'? Sampèyan sè ngèrèna, sampèyan sè mèkkèr, sampèyan sè nyombhâng. Sè asli ngampong sè neggu' emmè' rèya, Ka'. Arèya asli ngampong, kèng ètèmbhâng ghulâ èkoca', ango' ghulâ ngoca' enna'. Bâ ghulâ sè asli ngampong, ta' bâ ngibâ dâpa' langsung èberri' dhâ'ârân. Asli ngampong, ta' ngibâ pèssè, ta' ngibâ bherrâs. Iyâ jâ' ghulâ kèng èyonjhâng, Ka'. Mon pas èyonjhâng ghi' èsoro ngibâ pèssè, ghi' èsoro ngibâ bherrâs, sapa orèng ngonjhâng kèyaè laèn la bhâi ènggi. Èkabâlâ'â sakè' jiyâ ta' entar ko'. Sampèyan mangkèn. Sapa mon nyèkocèng kènè' ngèdâ' nyè? Sampèyan makè ta' nyombhâng ghân hadir nèka la nyombhâng, ta' ènggi, Ka'? Karna acara nèka ghulâ makè dâteng ka' kanto ujâu, kèng mon sampèyan tadâ' entar, bu, gagal acara rè, Ka'. Tapè alhamdulillah mangkèn cè' bânnya'an sè hadir nèka. Samoghâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpalanjhângnga omor sè barokah. Sampèyan sè nyombhâng mandhâr ghântèna jhung bânnya'an, ngghi. Kompak. Padahal ca'na ghi' bhuru conto kassa. Mon ngibâ 110, 10 sè èbâghi. Mon ngibâ 115, pastè 5.000 sè èbâghi. Mon ngibâ 116.000, 1.000 sè èbâghi. Mon èbuna duwâ', sè jhubâ'ân sè èbâghi. Ta' ènggi? Nèka napso, mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman. Mon sampèyan tokang sèyar amal èro' èmbong, Ka'. Mon sampèyan tokang tegghung emmè' èro' bong-èmbong, sènga'. Mon sampèyan asakalangkong ka orèng, nèka pasasoway bân orèng sè aberri'. Mon orèng masang nèng 1.000 sè asakalangkong, jâ' jhâng-lanjhâng. 1.000 kalonthak, sakalangkong, cokop, ha? Aberri' 2.000, palanjângan, sakalangkong dhâri tarèma'a, dâ' iyâ cokop la. Aberri' 5.000, palanjângan diddhi', terros sakalangkong mandhâr ètarèma bi' Allah, mandhâr sampèyan èparèngana bâlessan, dâ' iyâ, Ka'? Mon aberri' 10.000, pakomo'an, mator sakalangkong ka abâsa parèng amal, mandhâr parjhâlânan salamet molè tadâ' rintangan, bân samoghâ sampèyan èparèngè bâlessan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' iyâ, Ka'? Mon èberri' 50.000, palanjângan polè. Mator sakalangkong ka abâsa parèng amal mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèng bâlessan dhunnya akhèrat. Sampèyan parjhâlânan salamet molè tadâ' rintangan bân mandhâr kalowarga sapèttong toron mandhâr maso'a sowarghâ, dâ' iyâ, Ka'? Mon aberri' 100.000, jâ' ambu sè sakalangkong mon ta' dâgghâ' arè compet, Ka'. Iyâ kan, sasoway bân sè aberri'. Jâ' tor kadhâng aberri' nèng 1.000, pèssèna karènnèngan, èyontallaghi mè' lopot dâ' ka canthèngnga, Ka'. Sè sakalangkong sampè' compet arè ta' ambu sakalè. Sampè' ngabu', orèng la dâpa' ka Lomaèr, dhi pèssèna èsarè ta' ètemmo. Orèng kan mèkkèr, mon masang 1.000 bisa maso' sowarghâ sapèttong toron, ano apa masanga 5.000? Ta' ènggi, Ka'? Kabâlâ, Ka', ka sè ampo masangan 1.000, jâ' sowarghâ ta' nanèng 1.000 satèya. Ongghâ. Ca'na kemmè bâ satèya 2.000. Maso' sowarghâ. Ta' ènggi. Lambâ' tomana kemmè, pan kalowar èpèntaèn 1.000. Majâr 2.000-an tadâ' soso', ongghu ta' èro akemmè polè ka dâlem. Bâbâna samonye cerok-cok apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kelompok Sayyidina Abu Bakar. Ada kelompok Sayyidina. Mangkèn di budi nèka kelompok Sayyidina, oh, ada kelompok Sayyidina Utsman. Dan yang terakhir ini Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Masih muda, tangkas. Dan inilah yang sangat dibutuhkan pada saat mangkèn. Anapa? Rasul menyatakan, "Syababul yaum rijalul ghad." Pemuda hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Kalau pemudanya sudah seperti pemuda Roy Toroy, insya Allah Roy Toroy, Dulang, 20 tahun, 30 tahun yang akan datang akan menjadi desa maju luar biasa dan akan menjadi desa yang takut kepada Allah. Sèdângan ghi' ngodâ la abâdâ'âghi acara kadhi nèka, towana polè. Insya Allah ghu'-lagghu' sè èyonjhâng bânnè karo wa'-towana. Ghi' dât-ngodâdhân wa'-towana la èyonjhâng kabbhi. Nèka sè ngodâ nèko lagghu' mon towa, insya Allah mon abâdâ'âghi acara, mangkè sè matè èpajâgâ polè. Kèng èdu'a'aghina mandhâr ta' wa'-towa'a sampèyan. Ma' lè paggun bâdâ acara bhân taon. Amin, Allahumma. Mudah-mudahan bisa istiqomah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Lebbi-lebbi, kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka bâdâ è zaman, zaman nèka bânnya' fitnah. Ngghi? Kalau Desa Dulang itu mau maju, ada dua yang harus dijaga. Mon duwâ' nèka saè, sè laèn nèka saè. Yang pertama, pemuda. Untuk menghancurkan negara, untuk menghancurkan provinsi, untuk menghancurkan kabupaten, untuk menghancurkan kecamatan, untuk menghancurkan desa. Kaulâ bân ajunan orèng Islam mon èpabhudhuwâ bi' orèng luar, ta' osa marempa' sakola'an, Ka'. Mon sakola'an èpaancor bi' rèng kafir, kaulâ bân sampèyan pastè acarok. Èngghi napa èngghi? Kalau masjid dirobohkan, masjid èbhungkar, kaulâ bân sampèyan pastè atokar. Bhunten, orang-orang luar itu tidak seperti itu. Bagaimana cara menghancurkan desa? Bagaimana cara menghancurkan umat Islam? Satu, hancurkan pemudanya. Yang pertama, dengan narkoba. Yang kedua, dengan free sex, pergaulan bebas. Caranya, pendidikan. Akhirnya ketika berangkat sekolah, gejok film sè èpètè'. Nggih. Digimon, Doraemon, Pokemon. Bâdâ napa tadâ'? Ongghuwân. Kaulâ bân sampèyan ta' sadar. Sehingga akhirnya kaulâ bân sampèyan pada akhirnya ka sakola'an madrasah molaè sajân korang, sè ètabâng sakola'an formal. Bhunten, sapora, ta' alang-alang, kaulâ kuliah sampè' S2, Ka'. Tapè sènga', jhâ' sampè' Islam èlang dâri pemuda-pemuda kaulâ panjhennengngan. Ca'èpon sè èdhâbuwâghi Kè Mahsus ghellâ'. Silahkan pasakola formal. Makè kaulâ kuliah sampè' ka Sorbhâjâ. Tapè, bânnè coma akuliah tok, èajhâri Sullam Safina meskipun kaulâ ta' ngartè. Ngajhi Qur'an meskipun dân kaulâ ta' onèng ngajhi. Karena mangkèn nèka molaè ada kekhawatiran, sehingga formal, gara-gara formal madrasana akhèrra ta' ècapo'. Sennèn tanya'aghi ustad, "Mè' ta' maso' bâri', Bhing?" "Les, Tad." Ghi' Satto rowa, "Los." Ghi' Minggu, "Los-los." Bhunten, èyatorè pasakola formal, tapè lem-malem sabâ' ka madrasah. Ta' alarang, Ka'. Sabâ' ghi' lagghu', SD, SMP, SMA, S1, S2, S3, S dungdung, S campur, S degan, S apa kabbhi jâ. Pangallè ka Jakarta, sabâ' ka Sorbhâjâ, jhâ' molè mon tètella bânnè dosen, doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi, poro, pokok mon ta' dâgâ dhâddhi dun-budun, jhâ' pamolè ka bengkona. Tapè hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa, idza lam yakuna la i'tibara li dzatihi. Pemuda bisa dinyatakan pemuda yang sukses dan pemuda yang mempunyai arti di hadapan manusia dan di hadapan Allah ketika punya ilmu agama Islam dan punya ketakwaan. Dan itu dibuktikan oleh pemuda Roy Toroy pada malam hari ini mengadakan acara Dzikra Maulidin Nabi untuk mengikuti akhlak Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Mangkana kaulâ sering ngabâlâ, umat Islam nèka padâ bân tanang nè, sering saya ungkapkan di setiap pengajian. Kaulâ bân sampèyan lèma' nèka ta' ollè asa-pèsa. Lima ini semuanya harus kompak. Dhâddhi ta' kodhu padâ, makè laèn sè penting kompak padâ bân tanang, makè ta' padâ neggu' napa bâsekken, anapa kompak padahal ta' padâ. Mon pas kodhu padâ, toman mèkkèr sampèyan, mon pas lèma' nèka èssèna pol-empol kabbhi. Ghâbây apa? Ngakan ta' bânnya' ollè nasè', dâ'-pandâ'ân. Èghibâ'â landu' ngalto' landu'. Akhèrra èpata' padâ tapè kor kompak, jhâ' patang co-koco, torè kerja sama dan sama-sama kerja. Allah ghâbây pol-empol, dâ'-pandâ', kèng makè dâ'-pandâ' jhâ' co-koco. Mon bâdâ kèyaè sè maju pol-empol rèya, ngèrèng kèyaè, ngèrèng kèyaè. Dâ'-pandâ', Ka', kèng mon bâdâ kèyaè sè maju nèka, nèka makè palèng rènjhâng jhâ' bâgi ka kèyaè. Dimma jeddhing, Cong? Ka bârâ', kèyaè. Wah, maju, enjâ' mon ta' èpongka' cèthagghâ bi' kèyaè sampèyan. Èngghi. Allah menciptakan tunjuk duding. Apa dah? Ya, tunjuk duding ya. Bahasa Indonesianya, dunjuk duding. Ya, sè penting kan ngartè sampèyan. Allah menciptakan pol-empol dan Allah menciptakan dunjuk duding. La para' ca' Inggris la nengngan dâ' mulai dâ' iyâ. Dâgghi' mon sampèyan la ta' ngartè, makè kaulâ ta' ngartè, pas toron bhâsa. Berarti sè pidato ghilâ mon dâ' iyâ. Allah menciptakan tonju' duding. Kalau ini kiai, nèka, tonju' duding, sèra nèka? Nèka rèng soghi nèka. Mangkana mon noddu paraddhu rèya, arapa? Bâdâ pèssèna. Arèya, arèng malarat rèya. Jhâ' noddu, ta' paraddhu rèya. Dâ' pèssèna rèya. Tapè ta' ollè patang calè, ta' ollè patang ro-ngaro, ta' ollè patang ngajhubâ'âghi, èkaparlo. Sè soghi, jhâ' co-koco. Mon tadâ' sè soghi, abit masjid sè marèya, Ka'. Sè malarat, jhâ' co-koco. Mon tadâ' sè malarat, sè soghi ta' kèra dâlem kobhurânna. Sapa sè ngalè kobhurân? Co-koco sè malarat. Sè soghi mon ta' lotto è romana adâ' sè mèkola, yâ. Èngghi napa èngghi? Duwâ' nèka kodhu kompak, kodhu apolong. Duwâ' nèka kodhu rukun. Mon sè soghi bân sè malarat apolong arampè padâ bân nèka, makè roko' nyaman kennèng kèpè' dâ' èka. Èngghi napa èngghi? Makanya harus kompak. Sering saya nyatakan di setiap pidato, sengaja bi' Allah manossa nèka ta' èpapadâ, ma'lè salèng bhuto. "نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا." Sengaja bi' Allah manossa ta' padâ, bâdâ soghi, bâdâ seddheng, bâdâ mèskèn. Tojjhuwânna, ma'lè manossa patang parlo, ma'lè manossa patang bhuto. Mon kabbhi rèng dhulâng soghi, orèng nèka bhâkal matè. Arapa? Juwâl bherrâs ambu. Mè' ambu, Bu'? Èkakana dhibi', Lè', pèssè bânnya'. Juwâl bensin notop. Arapa, Ka'? Èyangghuya dhibi', Lè', pèssè bâdâ èbâ'. Nyarè orèng alako untuk manjâ', ta' nemmo. Arapa? Manjâ'â dhibi' polè, jhâ' rèngan pèssèna bânnya', mè' ngala' aderrep, matè din-budina. Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ è Jakarta, ghulâ andi' tarètan namana Kaka' Haji Rhoma Irama. Arapa, men? Ta' parcajâ sampèyan? Sampèyan parcajâ, ghulâ ta' parcajâ? Kaka' ghulâ ngoca' sanèka, "Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan." Bâdâ napa tadâ'? Makè ta' tao la aongghu' lekkas marè, Ka', yâ. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Yâ padâ jhâ' la tarètanna, Ka'. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ngaora calatthong? Hahaè, ko'. Ca' ghellâ' dâ' iyâ ampon noro' kemmènna kakè, Ka'. Oleh karena itu, tidak sama bukan berarti harus menjauh, tapi tidak sama artinya adalah melengkapi. Nèka lebur ter-kèter ta' kèng bulan bernana laèn. Dhâddhi ketika ta' padâ bânnè kapan ta' padâ nèka moso, tapè ta' padâ nèka alengkapin. Manossa nèka bi' Allah ta' èpapadâ untuk alengkapi antara sèttong bân laènna. Paham? Oleh karena itu, pemuda Roy Toroy, mudah-mudahan oleh Allah diberi keistiqomahan. Acara bân taon bisa èbâdâ'âghi polè. Ghulâ èyonjhâng polè. Sapa sè ambuwâ? Terros, èko. Terros, èngghi. Siap ngajhi sajhâm agghi'? Toju' sajhâm agghi' ta' lesso sampèyan? Oh, yâ toju' jhâ' ghuliyân, ghulâ molèya. Ramèya ghellâ', Bu'. Sampè' jhâm tong, Bu'. Jhâm tong. Kol duwâ'. Sè lanjhâng tong, sè bungkol duwâ'. Hahaha, èko. Lah, kalau sudah kompak, yâ, rèng soghi, sè rèng malarat, nga' ghulâ bân sampèyan. Yang nomor empat ini Allah menciptakan jari manis. Kennengnganna sello' rè, Ka'. Èngghi, sello' mon èsabâ' è kanto nèka pas salpa', èngghi. Kennengnganna sello', sèrè nèka, jo. Sakodhungan bân berrâ' dâjâ ro. Aja tonju' manis, jo. Lakar kennengnganna sello', kennengnganna perhiasan. Mangkana sampèyan ta' osa peggel, ta' osa kèr-pèkkèran mon entara ka acara, lambat gara-gara masang alès ta' lemmarè, ro. Ca' ghellâ' kakè samponna, yâ, Bu'. Allah. Sè kanan sè èpasang nèka saparapat marè, sè kacèr sè èpapadâ'â bân sè kanan satengnga jam ta' lem padâ. Po'lot cella' dâgâ èlang konco'. Ètajemmè polè, marè ètajemmè berri' oli. Pan èpasang bânnya' ghâllu cabrak èkosot polè. Marè dâ' iyâ ghi' ècokor co'-konco' ngetto', aramè ècokor, Bu', lè mancèrèt. Bâdâ sè jhung nè-bânnèyan polè, bânnè karo ècokor co'-konco', ècokorè patadâ' sakalè. Kapan la tadâ' pas èyallè pas ka attasan, ngallè pondasi, ta' cocok ding Pangèran. Kapan la tadâ' pas èpacelleng bân po'lot cella'. Entar ka acara mantan teppa'na pello pas aghili adâ' biri dâi. Pala tao ap-saap kasiyangan, ro. Ca' ghellâ' kakè sè ko-cangko', Bu'. Mo teppa' karè ngapa dinna' rèya? Wah, beddhâ'è pel-pel dâ' iyâ. Mon terro raddhinna bânnè beddhâ', Bu', sampèyan, Bu'. Audhu', kèng sampèyan sajân abeddhâ' jân ta' kèra. Mantan pokol 1 abeddhâ' kol 11, mantan marè kol 3, èlang maghi dhuhurra ta' kèra abhâjâng, ra. Arapa? Tangghung sè audhu'â, èman ka beddhâ'. Apana polè beddhâ' ghi' bâ audhu', lipen polana tebbel, kancana akandhâ sè nyambit ta' akèkep. Arapa? Tako' ngalto' bibirra jâ. Dhi dimma, Bu'? Dhi bâdâ. Dikon sapa? Dikon tang sokoko, èko. Jangan dihina. Ini jangan dihina. Ini jangan dihina. Ini jangan dihina. Jangan dihina. Mari kita maju bersama-sama. Yang terakhir, ini kelingking. Kènè', tapè mantep rèka. Jhâ' co-ngoco makè nè'-kènè'. Maèn sut-essutan lambâ' roma ghi' pol-empol kala mon teppa'na èkenthèk, ra. Ènggi napa ènggi? Betul. Makè nè'-kènè' jhâ' co-ngoco rèya. Èlong mon ghâtel rèya sè mangkat. Arè makè ampon entar ka kèyaè jhâ' bâghi ka èlong, kurbâng èlongnga. Pasèra, inilah pemuda. Kecil, tapi mantap. Tanpa yang kecil, tidak akan bisa berkembang yang lain. Orèng ghu'-negghu' sekken, mon terro èbukka'a, èbukka' pol-empol, pagghun sekken. Kèng mon tè-kenthèk èbukka' ta' kèra sekken, makè negghu' anapa sampèyan? Paham? Oleh karena itu, pemuda tetap semangat. Semoga bi' Allah, perjuangan kalian pada malam hari ini abâdhâ'aghi acara rajâ kadhi ka'dinto akan mengantarkan sampèyan-sampèyan ini sukses di dunia, sukses di akhirat, dan membawa Dhisa Dhulang menjadi desa sebagaimana Allah nyatakan dalam Al-Qur'an, "Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur." Amin Allahumma. Amin Allahumma. Samoghâ kompak padâ bân tanang, sehingga kaulâ bân sampèyan dâri dhunnya kantos ka akhèrat bi' Allah èparèngè pètunjuk dhâddhi orèng sè saè. Mudah-mudahan acara seperti ini bisa membawa berkah. Acara kadhi ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân kaulâ ajunan. Acara kadhi ka'dinto bisa dhâddhi conto dâ' ka dhisa-dhisa sè laèn bahwa ta' nantos towa, ta' kodhu towa, ghi' ngodâ, sè penting kompak, èdhukung sareng po-seppona. Acara rajâ kadhi mangkèn ka'dinto, lampuna bhâi bârâmpa, ya. Kaulâ mètong lampuna bâ ghellâ' sala tho'. Sè hadir cè' bânnya', bârâmpa abiyang berkat, ya. Ca' ghellâ'. Mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan momen acara Maulid Nabi malem mangkèn, kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè bhâjrâ. Amin, Allahumma. Sè penting, kita harus jaga kekompakan. Rèng Madhurâ nèka, Kak, èkatako'è bi' orèng luar, bânnè kèng polana pèlak, bânnè kèng polana hebat, makè rèng war-lowar bânnya' pèlak, bânnya' hebat. Kèng sèttong rèng Madhurâ sè ta' èkaandi' orèng luar. Napa? Rèng Madhurâ kompak. Ènggi. Rèng Madhurâ nèka mon kajhâbâ ajhuwâl satè, Kak, pas ètokarè sèttong. Rèng Madhurâ sè laèn makè ta' kennal noro' atokar. Mon la koca' Madhurâ ètokarè, Madhurâ sè laèn makè ta' kennal ka padâ Madhurâ, atokar, Kak. Nèka hebat rèng Madhurâ, kompak luar biasa. Sèttong atokar, atokar kabbhi. Sèttong sossa, sossa kabbhi. Contona ri'-bâri' ghâruwa, sèttong sakè', sakè' kabbhi dâi. Sèttong matè, matè kabbhi arung-bârung. Dhi' ontong èteppa' ka sè cècèr, ya. Misal cècèr du'aaghina mandhâr lanjhâng omor sampèyan. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya. Pokok mon ta' dâgghâ kèyamat korang 2 arè jhâ' nyèmpang di Dhulang, nah. Kèng padâ osom rèng matè di Bâringet. Oh, mon tadâ' èngèbâ'âghina mayyit di Durjân, nah. Abu, haram ghulâ kèr-pèkkèran sakè' 15 arè, haram sossa tako' nè'-binè' bâdâ saghântè, Kak, ènggi. Tangghi. Marè nèka watro sè èyambâ' èvaksinè man-dimman ongghu. Abbhu, ya Allah, ka Sampang Mekkasân ghulâ. Èyambâ' è Panglèghur, ngallè ka Proppo, èyambâ' è Proppo. Moter bâli' ka Pellengan, èyambâ'. Karo è Sampang rè ghulâ pas ta' bisa moter, Kak. Èyambâ' bi' polisi dhi bârâng, kapan moter teppa' ka trotoar, ya ta' bisa. Nèng ghi' maso' kantor bupati ghulâ. Abu, nagina vaksin jhâ' ghulâ. Jhâ' bânnè kèng ta' pamarènta, ghulâ jhâ' kèng tako' ka jhârum tajhem, Kak. Jhâ' ghulâ compo' sè biyasa karo vaksin. Oh, nagina vaksin jhâ' ghulâ, rem mè' cè' sossana ghulâ. Rem jhâ' ghulâ, pokokna pa-napa polè mobil ghulâ bisa kalowar, orèng ta' bisa kalowar, bi' polisi, kodhu avaksin ghâllu. Ghulâ jhâ' kèng tako'. Pangajiyân mè' la korang sakejjhâ' è rampènan. Ghulâ surban pas èkala', koca' pas pamèrèng bi' ghulâ. Pas nyaladdhâr è bun tèmor ka bun dâjâ, sè laèn orèng èyambâ' kabbhi, ghulâ ta' pas ètoron bi' polisi. Ngarana ghulâ na'-kana' kènè' maèn lèkèr. Alhamdulillah, ontong dhâddhi rèng kènè' jhâ' ghulâ dâ' iyâ. Sè laèn kabbhi èyambâ', ghulâ haram ètoro'aghi, Kak. Nya ghuna' kana' kènè' aèn-maènan dong ara. Ngara cang polisi makè èyambâ' ta' kèra andi' KTP kok. Èsèlèngaghi mowana mè' ghi' omor 13 taon. Haram ètoro' sè laèn kabbhi. Dhâddhi makè nè'-kènè' bâdâ ontong bâdâ faèdana. Salaèn compo' ghulâ cang nè'-binè' makè abit ta' berrâ', Bu. Maksod, marè kèdhing penthong bân aku arè biko. Maksod. Maksod ta'? Makè la asapèdaan abit bân sapèda ta' sèkèng. Bu, teppa' karè ngapa dinna' dâ'. Samoga bi' Allah moladdhâ kaulâ ajunan mangkèn ètarèma. Amin. Bân sadhâjâ sèdhâ ollè syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Salatullah atas ajunan Ghustè Nabi sè jhâ' molja'an. Kaulâ sadhâjâ asokkor ka Pangèran. Andi' Nabbhi kadhi ajunan. La ilaha illallah. Muhammadur. È ka'dinto bâdâ parkompolan, sabâlâ'ân niyat amolotan, kèng nyoprè rahmatta Pangèran. Tor ngarep syafaat ajunan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Malar mandhâr ollèya bâlessan. Amin. È sowarghâ neng-sennengngan. Amin. Ngolatè èdhât Ghustè Pangèran. Amin. Tor bisa acabis dâ' ajunan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Moghâ'â dhâri sè nyombhâng, sè mèkkèr, sè alako, sè ngèrèna, sè berjuang, sè usaha, sadhâjâ sè ro'-noro' ka acara malem mangkèn, sadhâjâ sè hadir, sareng Allah èpadhâddhiyâ orèng sè kèngèng syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Salamet dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin. Bân sadhâjâ kalabân parjuwanganna panjhennengngan malem mangkèn, ajunan sadhâjâ sè rabu sareng Allah èpadhâddhiyâ orèng sè lanjhâng omor tor barokah. Èparèngè na' poto solihin bân solihat. Kalabân barokana majlis mangkèn ka'dinto, bâgiyân kè'-lakèng sè ghi' ta' abinè, mandhâr bi' Allah dhuli èpanemmo jhudhuwân sè solihah. Amin. Nè'-binè'èng sè ghi' ta' alakè, mandhâr bi' Allah padhâ'â mangghi jhudhuwân rèng lakè' sè soleh. Amin. Sè ghi' ta' alakè, dhuli alakè, Lè'. Palakèng kè' ta' nemmona alakè engko' padhâ. Arapa mè' aghellâ', Ka'? Bân mandhâr èpadhâddhi orèng sè tekka hajhât dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Bapa', Ibu, hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Nèka. Napa? Korang? Yâ, ngonjhâng polè. Pas du'a, Bu, kèyaè bânnya' nèka. Èpakon pas totop kalabân du'a, ngèrèng pas totop ma'lè barokah. Ta' ènggi? Aslina ghulâ compo' ta' toman notobhân, tokang bukka'an ngetthok. Pangajiyân. Cè' lè soro molè kakè ghellâ'. Maksodda ghulâ moy compo' mon pangajiyân tokang bukka'an Fatihah tok. Tapè mangkèn soro totop, ngèrèng pas totop, mandhâr majlis nèka sareng Allah èpadhâddhi majlis sè barokah. Amin, Allahumma. Ghi, kadhâng nèka kol 12 dhâggi' kodhu dâpa' ka bengkona, Pa', mon jân-ojânan nga'anè. Ènggi. Ngonèng kol 12 sampèyan. Kol 12 nèka bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Kol 12, tèkut jâmma sampèyan. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة واجعل آخر كلامنا عند موتنا من قول لا إله إلا الله. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم. اللهم أدخلنا الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها برحمتك يا أرحم الراحمين. وبجاه النبي وببركات النبي اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلام، سلمنا والمس بالنبي خير ال- وبأم والحمد لله رب العالمين. Nyo'on sapora, Ka', ghi. Manabi bâdâ bhâsa-bhâsa ta' parjhughâ, ta' pantes, otabâ bâdâ kakalèrowan, sapora'aghi, Ka', ghi. Samoghâ bi' Allah kaulâ bân ajunan tapangghi polè, Bu'. Nyo'on sapora, tako' ghellâ' bâdâ bhâsa sè èangghep manyènggung sampèyan, sapora'aghi, Bu', ghi. Lakar sangajâ èsènggung bi' kaulâ sampèyan, Bu'. Ta' man-toman ènggi. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasaèyan. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata saya yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan, itulah nama buah-buahan. آخرا، ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.